Ɛli? Ma k yaɣn? Mad daɣ ijran? Is ihnna lḥal? Ihnna ur ihnna. Ufiɣ nn latr n yilf ɣ igran. Ftuɣ s tgmmi ad gis asiɣ tasqqult, ur tt inn gis ufiɣ. Ur ssnɣ mani ɣ tt inn tḥḍa Ɛica. Wak wak a Ɛli. Max ma mu tra Ɛica tasqqult? Awa ini as t. Wahli wahli a xtann. Waxxa d ɣwad waḥdut. Ftiɣ s tgmmi ar gis ttlliɣ s tsqqult, ur tt ufiɣ, mil afɣ nn kra yaḍnin. Max ma tufit? Xtann tra ad tskr ɣ tgmmi ɣaylli ka tra. Kullu ma illan is t gis tsbul. Mqqar d tṣawr nns skkan kullu lbitan. Ẓr ɣar tasqqult. Tasqqult tḥba tt. Ajj nn yadlli kra yaḍnin. A k awa ihdu Rbbi a Ɛli. Han ar tsiggilt ɣaylli s ik ur isiggiln. Illi nnun ka ukan isiggiln s kra yaḍnin. Hayyi ukan ftiɣ ad kkɣ dar tmɣart. Zayd, zayd ad nit tẓrt s walln nnm, ad tḥqqaqt laxbar. لا حول ولا قوة إلا بالله. Aywa, is tsmkt s tbḥirt? وعليكم السلام. Ini, mani ɣ tnmaggart d Lḥajj? Ma dids tcrkt? Ur ncrik abla ɛla xir d ufulki. Yak ur gis illa kra? Is ka saqsaɣ. Acku yiwi aɣ d yan gar bnadm sɣir naḥldit. Ur fhmɣ. Ar d ttackan middn ar siggiln tawuri. Ad tn ukan tssxdmt, tiguri skrn tt. Nkki han ur iyi ttwala twuri d lbiɛ u ccra. Yuf ak. Han ur ɣid ma ɣid tskart. Ar taqawt nsmmar abla lfayt. Cuf, lxaṭr ugayyu nnk. Tcawrt is d sri tẓẓmt nɣd. Nkki ɣaylli nna nniɣ ak t. Mnck ad yan ur iskr tajmmaɛt inu, tiguri idda sul. Ɛica, wa Ɛica. Ɛica? Wak wak a ḥnna Ɛica. Samḥ aɣ, samḥ aɣ a tada mi ifk Rbbi lxir. Ad st ur tawit ɣ ma s inna Ɛli. Hati zɣ ass lli, ḥtta tasqqult ackid dar tisit lli ɣ d ikka babas. Ɣwann is a ka itskwaṭ, ar iskar lḥalt. Max, mad iskr? Ini mad ur iskr a Faṭim. Ini mad ur iskr, a km dari tẓrt ayad. Hati tṣawr ibbi tnt, ar ɣid ittẓi. Ur jjun ttamɣ ad iyi iskr lḥalt ad a Faṭim. لا حول ولا قوة إلا بالله. Uḥqq Rbbi ar ḥccmɣ. Ur ssnɣ ma rad sul ttiniɣ wala ma rad skarɣ. Ɣar samḥ at a Ɛica. Hati tssnt ukan Ɛli. Ad st gis ur tawit. Ntta ithwl, ur iri lliɣ tllit ɣ lblaṣt n innas. Nkki ur akkʷ riɣ lblaṣt n innas. Macc mad iyi d ittuktab fllati. Ɣar ad sri ur tzrbm a ultma Faṭim. Qqlat ar d yack Lḥajj, ra yini mani ɣ tlla, awiɣ awn tt id. Uhu a tada mi ifk Rbbi lxir, han ur sis nzrb. Ur nzrb a tada mi ifk Rbbi lxir. Ɣar samḥ aɣ, samḥ aɣ. Ihnna lḥal. Lḥal. Wa Llah ihnnikm a Ɛica. Ad aɣ isamḥ Rbbi. Samḥ aɣ a ḥnna Ɛica, samḥ aɣ. بسم الله. بسم الله. Baba, riɣ ukan ad dik sawlɣ. Sawl a illi, ad km ur iḥṣar. Tssnt iyi nkki, aynna illan ɣ wul inu illa f ils inu. Irwas is rad iyi tinit ɣar ukan ma km ur issusmn. Iskr dari lɛjb ɣikad lli tskrt d Ḥasan. Wah, tmmaggart t brra, tawit t id s tgmmi, ur tssnt man iga ula mani zɣ ikka. Max xtad lli ɣid tga ma ihrcn a igan? Ur iga ɣikann a baba. Tssnt hati luqt tcqqa, middn ur kullu gisn laman. Wah, ɣar ad t nn ur tckrt. Tkkit aylliɣ t id nsskcm s ugns n tgmmi, icc didnɣ imkli, ɛad a tsawalt. Iwa ṣṣwab ifulki, macc kiyyi tnnit as ad ɣid iɣama, tsawlt as f lxdmt a baba. Ɣwad a illi lli yi nn yufan ḍrɣ, iḍr iyi tansyu, ur ẓḍarɣ ad mmussɣ. Hati a illi iẓḍar ad iyi yakʷr, iẓḍar ad iyi inɣ. Ɣwad akkʷ ad iyi d yiwin ar ugns n tgmmi nu. Ibayn gis a illi is iga yiwis n middn, ibayn gis. Hati a illi ccmayt ar tbayyann, irgazn ar tbayyann. Ur d Lḥajj, mr tt ig mil mn jjdid. Ḥamid, ma gigi trit? Mad riɣ? Iqariḍn inu. Trit 20000, tfkt iyi ttilifun, taɣt nn rwas. 20000? Is a nzznza baṭaṭa? Han ssnɣ izd dar Lḥajj agudi uqariḍ. A flla ur tssxlaḍt nɣd han rad iniɣ laxbar i Lḥajj. Iniɣ tn i Ɛli. Ɛica, mani tkkit? Is nn ka dari tkka Faṭim. Awal a ɣar aɣ iṭṭfn, nɣd is nmun ar brra. Aywa, ma za kullu izlzaln ɣid? Nkki ad lli ittxmmaln. Is ka d tucka Faṭim, nniɣ ad ajjɣ lɣrḍ ar tftu. Ɛica, a gigi ur tskrkist. Ini ma ijran. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام. Ḥasan, tmmurrit a yiwi ɣ lfirma, issusm k lxir ad? Ifulki lxir ad, tbark Llah. A yiwi, hati lxir ad lli tẓrit, ssaɛd d lɛwin. Ssnɣ tafllaḥt tcqqa. Ixṣṣa ma gis ittawsn. Wa zun tnnit, tafllaḥt tcqqa. Azmz ad, iɣ tufit mad ak ittawsn ɣ twuri zund xtad, ɣar bbi gis aḍar d ufus. Awa ig Rbbi lɛwin i ku yan. Amin. Ɣila a yiwi awal ibbi imi. Ini is trit ad darnɣ txdmt nɣd uhu. Nkki macc akkʷ ur sar zriɣ ɣ ammas n tfllaḥt. Tafllaḥt a yiwi rad as sul tissant s lgddam. Ur tg ay icqqan. Awa, ini ma za tnnit ɣila. Ad aɣ ur issḥccm Rbbi. Waxxa. Brrk, mrḥba bik. Lmaḥal nnk aya. Bismillah. Fti. Barak Llah fik a Lḥajj. Mad ak iḍhrn a yiwi ɣ lxir ad? Tfulki, tmqqur, tbark Llah. Iwa tẓrit lxir ad lli tannit, hati kullu zɣ lfḍl n Rbbi تبارك وتعالى. ونعم بالله سي الحاج. Iwa a yiwi tayrza, tawuri wakal tcqqa. Akal, iɣ as ur tkfit ur rad ak ikf. D imukrisn ur llin tmi. Ula mad ak iḍhr kiyyi? Kiyyi tssnt, ɣar iɣ illa unẓar, ar ittfulku usggʷas. Aman a igan kulci. Iwa iɣ d ɣar aman ihnna lḥal. Ra nskr ɣikad d ɣikad ar d ukan nfukku imukrisn ann. إن شاء الله. Iwa tẓrit a yiwi, ɣid a ɣ llan ixddamn ɣila. Ifulki. Ssalam ɛlikum. Ssalam a lḥaj. Ɛyad, bni knt kam. Hayyaɣ ntabaɛ ukan a lḥaj. Hati argaz-ad a mu iga wassaɣ Ḥasan. Yucka-d darnɣ. Riɣ k ad as tẓrt kra n twuri ma darnɣ ɣid iskar. Tawuri? Mani kra rad as nskr a lḥaj? Hati tssnt ṭṭaqa n ixddamn ur yusi ad nzayd. Ak iḥḍu Ṛbbi a Ɛyad. Hati Ḥasan ibayyn gis is iga bnadm iɛdln, icaṭr, isrmd. Ayad yat, tis snat iga bnadm iɣran, rad aɣ infɛu ɣ tuggt n tɣawsiwin. Tafllaḥt a lḥaj tra iɣuraḍ iqqurn, ur d tiɣri. Ɛyad, tlḥ-d nngɣin. Skr mad ak nniɣ. Yallah, akʷn iɛin. Tɣama-d sul. Rak tiguriẓ. Yallah, zayd ad txdmt. Tswurit s ɣika. Zayd sbadd iɣuraḍ-nnk. Tafllaḥt. Illa kra ɣ middn ar ttikṣaḍn ad azn tarwa-nsn s ttjnid, mqqar asn gis tlla lmṣlaḥa-nsn ula tin tmazirt-nsn. Ad d is nkkin ad dar illa ufrux, nkkin a ra izwar d is t yuzn s ttjnid. Awa lliɣ iga lḥal ɣikann a baba, mad ak iḍhrn ad ftuɣ nkkin? Hati a illi, tifrxin ur fllasnt igi bzziz. Hati ssnɣ is fllasnt ur igi bzziz. Ɣayann nit a f riɣ ad ftuɣ. Awa ma rad am iniɣ a illi? Iɣ ukan trit ad tftut, ad fllam isahl Sidi Ṛbbi. Ar imil swingimɣ i tmukrist-nns, tawst-as ula kiyyi. Mad zgigi trit? Sngaraɣ-tt-id ammas n tɣri. Iqqama ubddu n kidan ɣ tasa-nu. Trit ad tt id daɣ sngaraɣ ammas n ttjnid. Ajj-iyi a mma ad ftuɣ. Ur yad kmmlɣ tiɣri-nu. Ur xdimɣ, ur tahlɣ. Ma ra ɣid skarɣ? Hati a illi kṣuḍɣ srm. Tasa n wa yurun yujjin. Tktdariyat. A immi, hati rad ftuɣ. Ɛli, Ɛli. Nɛam. Baba. Waxxa a Ɛli lliɣ a tskart zund lmsayl-ad. Man ccṛɛ k ifkan a tkcmt s tgmmi-nu bla gis ur ḥaḍrɣ? Ɛli, wqqr-iyi, twqqrt tamɣart-inu ɛafak. Surf-iyi a baba ad ak iniɣ. Han xtann tskr gik aylli ka tra. Tskr tsriyin suritu mun nkki lli igan iwik. Kiyyi a igan iwi? D nkki a igan babak. Ssnɣ mad skarɣ. Ur k iḥtajja ad iyi tmmalt mad skarɣ ula mad ur skarɣ. Ɛli, maxx lliɣ iyi ur twqqrt, ula tgit-iyi d lɛmart. Kaɣaṭ, wa nɛl cciṭan. Cciṭan, bnadm a t igan. Han daɣ gudin idrarn n ddnub ar tn fllak tsrust. Han kṣuḍɣ srk. Han aɣaras-ad lli mu tiwnt, han ur ak ssk miman. Wqqr tigmmi-nu. Attention, c'est pour la dernière fois. C'est pour la dernière fois. Ini tixt alln-nk gant ɣ ufus. Ma ɣid tskart? Hati tawuri-nu wass. Tabɛ ka tawuri-nnk. Ajj ṣṣnduq-ann, hati tabɛ ka tawuri. Ha tawuri-nnk. Smun kullu iẓran-ad ɣid, ur a tfl yan uẓru. Yallah. Ml-iyi mad tɣrit. Tɣaman. Ɛla sslama. Llah isllmk. Mani tkkit ɣass-a? Kkiɣ-d tigmmi, mnck ayad ur ẓriɣ ayt tgmmi. Ur iyi akʷ sat tnnit yat? Nniɣ-t i lḥaj. Tnnit-t i lḥaj? Ini, ẓr ukan tawuri-ad, ur ta akʷ tkmml, mani tga. Ur d akʷ tuckit, ar sul tsawalt. Awa sidi, ɣwad rad iɣama ɣid waḥdut. Kiyyi ra tmunt d ɣwin, tkmmlm tawuri n tsga-yann. Ɣass-ad riɣ ɣayad akʷ kullu ikmml. Wak a ya Ṛbbi. Ur ta akʷ ibda ɣwa tawuri, tirit ad stt ikmml. Manwa? Ḥasan? Ḥasan. Awa kcm ssuq ugayyu-nnk, tawit-t ɣ twuri-nnk. Han ɣwann mn ɣass lli d isrs aḍar-nns ɣid ad as ur nniɣ a yamar. Mad ak iskr igllin? Walu. Ljnun-nns d winu ur mmaggarn. Wa zayd ẓr tawuri-nnk. Waxxa. Samḥ-iyi a lmqddm f luqt-ad. Uhu a Brahim, mrḥba bik ɣ kraygatt tizi. Ihnna lḥal? Uhu, is lli uckiɣ a k saqsaɣ is sul iɣama luqt n ttqyid n ttjnid nɣd uhu. Iwa ttqyid yallah ibda. Maxx lliɣ tsqsat asqsi-ad? Lliɣ riɣ a gis qiydɣ illi Laṭifa. Manwa? Tqiydt illik Laṭifa? Awa mzyan. Yak ar gigi ttɛjjabt a lmqddm? Uhu, ɣaylli mu ttɛjjabɣ, hati lliɣ d tgit iḍarn-nnk ar dari bac a tqiydt illik Laṭifa lli dark igan yat tfruxt. Ilin middn darsn iɛrrimn, ur a ttirin ad tn tqiyadn ɣ ttjnid. Hati tssnt a lmqddm, hati middn ur kullu gin yan. Kraygatt yan mani sakn ha lmurad. Ur tn kullu swa. Awa ma rad ak iniɣ a Brahim? Nkki han ar k snimmirɣ, kiyyi ula illik Laṭifa, f ssɛrat d tayri n tmazirt lli giwn illan. Mla d is ka sul llan middn zund kunni. Ma km yaɣn a immi, tallat? Mayad hati ur iḥtajja kullu ɣayad lli tskrt. Manik s ur trit ad allaɣ a Laṭifa? Tcṭnɣ lliɣ akʷ iga lḥal ttjnid. Hati mayad a immi iga wajib waṭani. Hati ɣayann a f riɣ ad ftuɣ. Slawan akʷ ur tlli kra n tfruxt ɣ uḍuwwar lli jju gis iswingmn. Hati a illi, ɣayann a igan amukris. Mla d is lli tlla ka kra n tfruxt yaḍnin ɣ uḍuwwar tmun dim, han ur akʷ ra srm kṣuḍɣ. Ssnɣ a immi is flli tkṣuḍt, ad ur tkṣuḍt. Yat a gim ttrjuɣ, ad iyi tdɛut, trḍut flli. Iwiɣ-d ukan kra n laxbar. Laṭifa illis n Ijju ra tftu s lɛskr. Ma ɣ d akʷ tiwit laxbar-ann? Is nit ṣḥan? Kullu timɣarin n uḍuwwar, mayad a igan ajmuɛ-nsnt. Mzyan. Lliɣ txtar Laṭifa lɛskr, as tt iɛawn Ṛbbi. Awa zzbi fad nit igan Ḥamid lli kift n lmdint jju lli gis usmz, ur iskr lxir ḥtta ɣ ugayyu-nns. Hati wann a s ixṣṣa a iftu s mani ɣ rad ittrbbu. Tzwar-as Laṭifa, mzyan. Ula illitnɣ Ssɛdiya, in ca Llah ra tkmml tiɣri-nns. Ad tg kra n lḥajt lli s tuhman, giɣ as rrḍa. In ca Llah, in ca Llah, iɣ t inna Ṛbbi. Iwa tmyart kra n tammara cwiya? Ur dari bla ad myurɣ. Larzaq a tga luqt. Iban gik is ur jju tkkit tammara, ḥaqqa yak? Han kraygatt tawuri tcqqa. Bnadm ur ittannay bla aynna s yumr Ṛbbi. Ibayn gik is tmyart ɣar sstilu. Han a gʷma ɣid iɣ k fln iɣuraḍ-nnk, ɣinna tkkit ur illi ma ra fllak iɛql. Han ḥtta tawuri n sstilu han tcqqa. Ur a sis tẓḍirt. Ini mani igan tamazirt? Ḥaqqa ɣar kra ɣ tsggiwin-ad, yak? Ur giɣ zɣ ɣid. Iban gik ur jju ḥaqqa tswurit ɣ tfllaḥt zund ɣika. Kra n ma idrusn ɣ wakal n baba. Is sul igllin llan dars ikaliwn, llan dars ikaliwn iggutn, yak? Lḥmdu lillah, ur t ixṣṣa lxir. Lḥmdu lillah, lḥmdu lillah. Ɛawn Ṛbbi.